আল্লাহ, আল্লাহ, রহম করো, রহম করো, রহম করো। আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার। আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। ইয়াল্লাহ, ইয়াল্লাহ, টিন নের গি রে, টিন নের গি রে, টিন নের গি রে, নের গি রে, আমার টিন নের গি রে। এই, তুই পড়বে, তিনো কুল পড়বে। বাবা, তিনো কুল না, বাবা, চাইরো কুল। তুমি দোয়া করো, দোয়া করো, দোয়া করো। ইয়াল্লাহ, ইয়াল্লাহ, ইতা কিতা কইবা রে, ইয়াল্লাহ। সাল্লাল্লাহু আলা সাইয়্যিদিনা ওয়া মাওলানা মুহাম্মদ। আল্লাহ, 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 আল্লাহ রক্ষা করো, আল্লাহ রক্ষা করো, আমরা গুনাহগার। আল্লাহ, আমার বাঙ্গা ঘর নিয়ো না রে, আল্লাহ। আল্লাহ, আমি যে ঋণ-টিন করি টিন লাগাইছি। আল্লাহ, বাচ্চা রে, দোয়া করো, আল্লাহর কাছে চাও, আল্লাহর কাছে চাও, আল্লাহর কাছে চাও। ইয়া আল্লাহ, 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 আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার। আমি, আল্লাহ গো, আমার হুটকির কুলা-উলা সবতা লইয়া গেল গো। তুফানে সবতা নের গি। ও আফজলের বাপ, তুমি একটু দেখো গিয়া। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, তুমি দেখাই দিও। আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, রহম। আল্লাহ। রহম করো। ও আফজলের বাপ, আমার হুটকি, আমার হুটকি গেল। তুফানে নের গি। আল্লাহ, আল্লাহ। আল্লাহ। নাই নি বে কুনু? ইয়া আল্লাহ। কিতা অইছে তুমার? আল্লাহ। ফুয়াতি বেটিন তো লাগানি উঠকাই রাখিতা লাগি। আর মাতিছ না নি। বেশি মাতিস না, জানে বড় কতর কতর করের, বুঝি বড় বড়, ইয়াল্লা, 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 বুঝি আর দমও যাইব গিয়া। আমারে কলিমাটা ফড়া। কলিমাটাও ভুলি গেছি গো, কলিমাটা পারলে ফড়া। ছি, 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 ছি। তুমি কলিমাও ভুলি গেছো নি? ও আল্লাহ, আমারে কুন মানুষর কান্দাত আইনা ফালাইলা, হে? বেবাটর ফুড়ি, কুকরি কানা। দেড় বছর থাকি সংসার কররে, অখন উঠিয়া কইরে, আল্লায় কুন জাগাত আইনা ফালাইলা, কার ঘরো ফালাইলা, জামাই চিনস না? চিনরাম, হাড়ে হাড়ে চিনরাম। রাইবাররে যদি একবার ফাইতাম না নি, এমন ফিটা ফিটলাম অনে। কেনে? কিতা অইছে? রাইবাররে কেনে ফিটিতে তুই? তারে খালি একবার পাই, হে কিলাখান তুমার সংসারো আমারে ফাটাইলো, হে বিয়ার আগে কত সুন্দর সুন্দর মাত মাতলো, আর এখন বিয়া করিয়া আমি হাড়ে হাড়ে টের পাইরাম। কেনে গো হাড়ে হাড়ে টের পাইরে? তুই কিতা লাগাইছিস ইটা সকাল কুটায়? কিতা করতাম? আল্লার 30টা দিন তুমি কামকাজো যাওয়ার আগেও তুমি একটা না একটা বাহানা ধরো। কাম কাজ করো না। আল্লায় আমার কপালটা ওলাখান করতা আসলা নি? অতো বাদ কেনে আমার কপাল? তোর কপাল বাদ অইব না নি বে, ঠাটা ফড়রা এক কপাল, বুঝছত নি? আমি কত বালা আসলাম আগে, আমার আগর লাইফটা কত সুন্দর আছিল, কত হ্যাপি আসলাম আমি। তোরে কুফা এগুরে বিয়া করি আমার সবতা শেষ। কুফা আমি নায়, কুফা অইলায় তুমি। আর তুমার কিতা নষ্ট অইছে, হে? নষ্ট তো অইছে আমার, আমার লাইফটা নষ্ট। অউ তো বাসার লাগাবাড়ির ভাবি, আল্লায় দিছলা তাইনর অত সুন্দর কপাল, একবারে চাপ্পা মারি দিছো। আর আমার এই জাগাত আমি যাইতে পারতাম না। প্রত্যেকটা দিন ফেরিয়ালা আয়, আর তাইন কিচ্ছু না কিচ্ছু লইন। কালকে তো তাইন দুইটা ছায়া লইছে। আমার যে চয়েস আছে, কিন্তু আমি লইতে পারছি না। কেনে লইতে পারছি না? আমার জামাই বেকার। ও, আর শেষ নি তো? শেষ না, অখনো রইছে। তুমি আমার জান জ্বালাই দিছো, বুঝছো নি? তুমি আমারে এখান একটা সুতা লইয়া দিতে পারছো? না, না, ব্রেক মার, ব্রেক মার। কে লইছে? কুনে করে? বসনর মায় লইছে নি? বসনর মায়? আমি দে বসনর বাপর গেছে আইজকু কেমন বেড়া লাগাইমু, সংসার শেষ। কেনে? কেনে তুমি বেড়া লাগাইতা? তার বউয়ে ডেইলি ডেইলি ফেরিয়ালার কাছ থাকি ইতা লইয়া তো আমার সংসারো আগুন লাগার। এরে হুনো, সংসারো আগুন লাগার না, বুঝছো নি? তুমি দেখি হিকতা, দেখো তার বেটার বউ কিতা করে, তার বেটার বউর লাগি কিতা করে। তুমি তো এই জাগাত যাইতে পারলা না। যাও রে দুখ, যাও রে দুখ, জানো লান করবো নাটির ফুড়ি, আনাড়ির বাচ্চারে কিতা যে করতাম আমি। এই হুন বাজা, তোর মা বাপে বলে উঠিয়া কইলা, তোর কুনু জাত তুতা উতা নাই, অত বালা, অত আমল, খাইছলত বালা। তাইলে ওদের জামাইর লগে যে তুতা কররে, গাঁওর মানুষরে যে হুনাইরে, ইটা কিতা ঠিক নি, হে? এরে খবরদার কইলাম, আমার বাপ মা তুলে কুন্তা মাতবায় না, বুঝছো নি? আর তুমি যদি জুইতর অইতায় না নি, তাইলে আমি আর চুফা করা লাগলো না অনে। অইছে রে, কথা না, আর মাতিস না, আর মাতিস না, বুঝছো? নাইলে এমন মাইর মারমু, দেখবে তো কিতা করি। কিতা করবা তুমি? মারমু। মারবা? হ্যাঁ? মারো। মারলে কিতা হবে? মামলা যাইমু, মামলা দিমু, নারী নির্যাতন। 14 বছরের জেল খাটাইমু তোমারে। আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার। এই কেগুরে বিয়া করি আনছি আমি, ওলা আপন মনে করতাম রে তোরে। তুই যদি কি আপন নাই, আমি অবলা একটি মশায়, মা নাই, বাপ নাই, কেউ নাই। আমার যদি মামলায়, এরে, এরে, মেলাইবায় না, বুঝছো নি? ইতা আমার ভালা লাগে না। 11টা বাজি গেছে, চুপচাপ কামো যাও, যাও। যাইরাম বাবা। যাইরাম, তোর আগর বুড়ি মনে রাখে। যাইরাম। ঠেলার নাম বাবাজি। অখন যদি মধুর কণ্ঠে মাততাম না নি, তাইলে আর কামো গেলা না অনে। আল্লায় জানে কামো নি যাইবা, না আধা পথ থাকি আবার ফিরিয়া আইবা। আবকাশ, আর এইটা আরো চাইটা। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। তোমরা খারাপ তাই? এই, তোমরার খেয়াল কিতা? ও চেয়ারম্যান সাব, আমরার খেয়াল কিতা? বুঝলাম না তো। এলাকার টিউবওয়েল চুরি অর, গুয়া চুরি অর, নাইরকল চুরি অর, মানুষের কুন্তা রাখতো পারে না কেউ। ইতা কেনে রে? ইতা কিতা অর আমরা কিতা জানি? আমরা কিতা চুরি করি আনি নি? না, আমরা চুরের সর্দার। তোমরা চুরের সর্দার কিতা? তোমরা তিনোটাই চুর। চেয়ারম্যান সাহেব, চুর কইবা না, চুর কইবা না। আতে কুটা ধরছইন, আমরারে চুর যেন কইন? প্রমাণ ছাড়া কিচ্ছু কইবা না, চেয়ারম্যান সাব। এই, প্রমাণ কিতা রে? তুমরা তো হিদিনও একটা টিউবওয়েল নিয়া বেচছো। টিউবওয়েল নিয়া বেচছি? কার গেছে নিয়া বেচছি? কার গেছে নিয়া বেচছো? এই, দুলালের গেছে নিয়া বেচছো না নি তুমরা? ও, অউ টিউবওয়েলর কথা কইরা নি? ইটা তো আমার বইনর জামাইর টিউবওয়েল। ওই, ওই, ওই দেখউকা, তার বইনর জামাইর টিউবওয়েল আমরারে বেচার লাগি দিছলা, অউ নিয়া দুলালের টাইন বেচছি। মুখ বন্ধ কর। হ্যাঁ? বন্ধ কর মুখ। কি বলেন? তুমরা কিতা টিউবওয়েলর ব্যবসায়ী নি? তুমরা টিউবওয়েল চুরি করছো, চুরি কইরা দুলালের কাছে বেচছো। আবার লাম্বা লাম্বা মাতরায়। দেখউকা, দেখউকা, কোনো সাক্ষী প্রমাণ আছে? হ্যাঁ, আমি কইলাম। আবার সাক্ষী প্রমাণ বুঝায় আমারে। সাক্ষী প্রমাণ ছাড়া আপনে কইবা কিলা আমারে চুর? ইটা তো ন্যায়সঙ্গত কথা নায়। ন্যায়সঙ্গত কথা নায়, নাই? যেবলা শিরদণ্ডে বাড়ি লাগাইমু, তখন সব কিছু বারাই আইবো। প্রমাণ যদি পাইন, তে বাড়ি লাগাইন যানু, আর নাইলে থানাত দিন যানু। হয়, হয়, প্রমাণ ছাড়া কিছু অইতো না, আটো। আটো, এই, এই, যাও, যাও, যাও। বুঝছেন নি কিতা কইয়া গেছে? আচ্ছা, বুঝছি। সময় কইয়া দিব, কিতা করা যায়, বুঝবে। আরে, খবরদার কইলে মেলাইবায় না। আরে, আরে, ওটা খাড়া, ওটা কেটে। ও যে তুমি যে একেবারে রশি দি বান্ধিয়া লইয়া যাও, এটা যদি কোনো বাচ্চা দেখে, কিতা কইব কও চাই? চুপ, কুনু মাত নাই। আইজ 3 দিন হই গেছে। বেটায় আমারে ফোন দিয়া কইছে না, তুমি কামো গেছো না, ঘরে যে কুন্তা নাই, খাইতায় কিতা? এরে, কালকে থেকে যাইমু, অখন আমার জানে মানে না, কালকে থেকে যাইমু। জি না, কালকে থেকে না, আইজকে যাইবায়, তাও আমি দিয়াইমু। আচ্ছা, তুই বান ছুটাও, বান ছুটাও, আমি লইয়া যাইমু। কিতার লাগি? আচ্ছা, আমি যাইমু কামো, তোমারে লইয়া যাইমু, দরকার লাগলে বান ছুটাও। জি না, তোমারে দিয়া আর বিশ্বাস নাই, যেলাখান গরুরে বিশ্বাস নাই, তোমারেও বিশ্বাস নাই। গরু যেলাখান বান ছুটাইয়া দিলেও দৌড় দেয়, ওলাখান অইলায় তুমি। তোমারে যদি অখন আমি বান ছুটাইয়া দিলাই, তুমিও দৌড় দিবায়, আর তোমার লাগালও পাইতাম। এরে, এরে, আমি কথা দিলাম, আমি প্রমিস করলাম, বুঝছো নি, বিশ্বাস করো আমারে। তুমি যদি বান খুলিয়া দেও না, আমি দৌড়িতাম নায়। আমি দৌড়িতাম নায়, আমি ডাইরেক্ট তোমার লগে কামো যাইমু। আমি কামো যাইমু, আস্তা দিন কাম উম করিয়া বাদে রাইতে আমি পয়সা টয়সা লইয়া। তুমি আর বানটা ছুটাইয়া দেও। জি না, তোমারে আর বিশ্বাস করাত নায়, বুঝছো নি? তোমারে বিশ্বাস করিয়া ফুলবানু বেগমে জীবনর সবচেয়ে বড় ভুল করছে। আটো, আটো কইছি। এরে, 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 মন্তাজ চাচা, মন্তাজ চাচা কিতা কইরা উল্টা পাল্টা, আমি গরু নি? দামার দামা, বলদর বলদ, গরুর গরু, তে তোর বউয়ে কিতা কিনা দিয়া রশি দি লইয়া টানে নি দিগদড়া দিয়া, মালিক আত খান দিব বেটি। মনর জাত বুঝছে, যে বেটা চউকর সামনে উবাইয়া বেটা মাততো না, ও বেটা স্কুটি আবার করে কিতা গরু। তুই গরু করা মানিলো ভাইলে, বুঝছো? আমি না, তোমার খাইছলতে, তোমার খাইছলতর কারণে উন্ডা। বান্দি, আরে। হ্যাঁ? আমার ইজ্জত তো ভাই। ও, দেখরা নি, ইটা দিয়া ওটা গেলে রেসলিং করা লাগে না, আমার বউ মাইর করে। আপনে আবার বিয়া করতে, আপনার তো বউ গেলে মারবো আমার। এ, রিঙ্গা লাউতারি কুনানোর, কিতা বুঝলে? যে যে খাইছলতর, ওউ খাইছলতর ব্যবহার করে, তুমি তো তোমার বউর লগে ইতা করতা না। তারা বংশ থাকি বাইয়া আইছে ইতা, নানি বেটিন্তর লগে কাজিয়া করে না। দেখো, দিগদড়া দি বান্ধিয়া দিয়া যে বালাই যায়, বালাই যায়। গরুর লাখান লাগে রে ঘুরে। এরে, এরে, বাফে আর ফুয়ায় যে বাট লাগাইছো নানি, বুঝছো নি? যদি না একবার, যদি না খালি রশি থাকি যদি ছুটি যাই নানি, যা করে আল্লায়, বাফ ফুয়ারে লইয়া উতরিব দেখবায়। দেখবায় মন্তাজ চাচা, আমারে তো চিনো না বড় ঠিক। বাবা, যেতা ছটকা ছটকি করো, অখন মারতায় পারতায় নায়, অখন পাইছে বাফর বেটিয়ে। দেখো মাই, ওলা রাস্তাঘাটে মাইনষরে পাইলে যেতা মনে চায়, চোখ মুজি গালি হয় বেটি, বাল্লাইল্লা দে, ডরির ভিতরে যেলা ফুটি হামাইলে খালি ফালাফালি করে, ওলা ফালাফালি করে, জানি গুলাম কুনানোর। খাইছলত ঠিক কর, বউয়েও মায়া করবো, ঘরর মানষেও মায়া করবো তোরে, নাইলে কেউ ভালা পাইতো না, গা কো ফাঁসত কুনানোর। ও তো চাচা, আপনে আমার মনর কথা বুঝছইন। ইখান তো আমার জামাইয়ে বুঝইন না। যদি বুঝতা নানি, তাইলে আইজকে ই দশা তানর অয় না। এরে বান্দির বাচ্চা, ফিটিত নানি কুল বান্দিলাও। কুল বান্দিলাও, আইজকে যা করে আল্লাহ, তোমারে মারিয়া জেল কাটিলিতাম, বুঝছো? এরে, মুখ সামলাইয়া মাতো, কিতা করতাম, দিলাইতাম নি অনো কয়টা? এরে, তুই ইতা কিতা লাগাইছো? আমারে বাদে মন্তাজ চাচায় রাস্তাঘাটে পাইলে চলাইবো, চিনাইবো, এগুলো চিনত না। বহুত বড় মুনাফিকর বাচ্চা, উঠিয়া কয় না নি আমার বুলে, বউয়ে বুলে ফিটে। ইয়ো রে, আমার বাবা মাততা না তে কিতা করতা? তুই এদিনকু পারস নি আমার বাবার লঙ্গি খান খুলি লাইতে? ইয়া, ও টেনটেনা ফুয়া, বিচার দেওয়াত লাগিয়া শরম নু আমার উপরে দিয়া নি, যেতা মাততেই। এ চাচা, তাইন কিতা আপনার লঙ্গি খুলিলিছলা নি? ই কিতা করলায় তুমি? শরম নাই নি তোমার? কিতা বা? ও উত্তর দেওয়ার বউরে। ও দে, ও দে, ও দে, যা, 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 ও দে, ও দে, আমি লিখে বেটারে। এরে, তুমি মুরব্বি বেটার লঙ্গি কিলাখান খুললায়? আরে রে, বিবেক সবতা আছে আমার। আমার বিবেক কুনু কুদরিমার চকির তলে নাই, বুঝছো? বিবেক আমার জাগাত আছে। আমি বেটার লঙ্গি খুলা লাগছে না। বেটার কুম্বা থাকি বেটার লঙ্গি যায়, পাঞ্জাবি যায়, বেটায় নিজে কইতে পারে না, বুঝছো? জোঁকে ধরছিল ওতার লাগি বেটার লঙ্গি বেটায় নিজে খুলি দিছে। অইছে, আমি বুঝি লাইছি। তুমি আমার জায়গায় কিতা কইতে চাও? আচ্ছা, এই বাড়ি আও। বাড়িত যাই কিনা? কই যাইতা তুমি? বাড়ি। অনো দিলাইতাম আমি দুরুম দুরুম। না, আই, আট, আট। ওই যে, ওই যে, তারা আইরা দৌড়ি দৌড়ি। লাল টুকরটা ঘরটার মাঝে মাছ বিরান আছিল, বিলাইয়ে খাইলাইছে। ও মেরে বিলাই দৌড়াইছে। ও বান্দি বিলাই দৌড়াইছে। এই, ফানো, ফানো দিবে নিবে নিয়া। মরি গেছে মনে হয়। হেজায় ধরিলিছে নি? চিল্লাইরা কিতার লাগিয়া? ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, ছি, ছি, ছি। তোর মুখর ভাষা অত খারাপ, আমারে হেজায় ধরতো কেনে গো? আমি কিতা করলাম? তো ও যে উঠিয়া কইলে হেজায় ধরিলিছে নি, চিল্লাইরায় কেনে? ওখানটা তুই কুন এঙ্গেলে, কুন বিবেকে, তোর বিবেকখানটা কিলান? তুই কুদরিমার সাঙ্গ দিয়া ওখানটা কইলে আমার কথা? তোমার বিবেকো নু ঠাটা পড়ি গেছে, ওটার লাগি। আমার বিবেকো কিলান ঠাটা পড়লো? বড় কিলাখান ডাকে মানষে। কিতা কইলে? শুধু তোমার মাতা যায় না আমার লগে? ও, কিতা অইছে? আমারে ভালা লাগে না নি? ভালা না লাগলে তো কইলিতায়। না, তোরে ভালা লাগে না। তোরে ভালা লাগে না, তুই মোরে ঠকাইছস, তোর পরিবারে মোরে ঠকাইছে, তোমরা সবটিনে ঠকাইছো, বুঝছো? তোমরা সারা সবটিন বেইমান, রায়বার অইলো গিয়া আরো বেইমান। কিতা কইলে? আমারে ভালা লাগে না? কিতার লাগি ভালা লাগে না? ভালা লাগা লাগবো, বুঝছো নি? আর বেইমানি যে কইরায়, আমরা বেইমানি করছি না। বেইমানি তো করছো তুমি। রায়বাররে ফাইলাই, রায়বাররে যদি ফাই নানি, তাইলে তার একদিন না হয় আমার একদিন। ই, পয়লা পয়লা যে সুন্দর ব্যবহার, যে সুন্দর মাত, মাই গো মাই। আরে, আরে, এখন টের পাইরাম। এই, এই, বেইমানর ফুড়ি, আস্তে মাত, সাউন্ড দিবে না, জিভটা কাটি ফালাই দিমু। তোমরা বেইমানি করছো না, তোমরা বেইমানি করছো না, আমি কিতা ব্যবহার করতাম তোর লগে? তুই আমার লগে ব্যবহার ভালা করস নি? আমি যদি উঠিয়া কই স্টপ, তুই উঠিয়া কস তুই স্টপ, তুই উঠিয়া কস চুপ, আমার থাকি এক চামচ আগুয়াই, বুঝছস নি তুই? এই, তোমরা যে বেইমানি করছো, তুই যে বেইমানি করছস, পয়লা যেদিন তোরে গিয়া কইন্যা দেখছি, ওয়াল্লা, তারা বুঝা ও পার্লার থাকি আনিয়া থইছে। বিয়ার সময় দেখা গেল ও পার্লার থাকি আনিয়া থইছে, দেখলাম, ওয়াল্লা, অত সুন্দর চোখ ফিরানির মতো না। কত শয় ছবিও মাইনষে তুললা, গাঁওর মাইনষে কইলা, "না রে, ও মনাইয়ে বিয়া করছে, ওলান সুন্দরী, বিশ্ব সুন্দরী অইবো।" বিয়ার বাদর দিন কিতা? কালা, কিচ্ছার হইছে আমার কিচ্ছা। কিতা কইলে? আমি কালা নানি? এরে, তোমার চৌদ্দ গোষ্ঠী আমার লাখান ফুড়ি পাইছিল নি? বিয়ার পরে যখন নয়া নয়া গেছলাম দাওয়াত, ও দাওয়াত খাওয়াইছলা। দেখছি তো একো জনর চেহারা, মাই গো মাই, ডক নাই, বক নাই, হঠাৎ দেখতে উগান্ডা, উগান্ডার ফুড়ি ফেল। দেখরায় নি গো সোনার মাই, মশারির তলে খেতা নাই। এই, এই, তুই যে উঠিয়া যে কইরে, আমার অগুর বাড়িত, অগুর বাড়িত গেছস, বিয়া বাদে গিয়া দাওয়াত খাইছস। আর ওতার কিতা গড় গঠন তুই স্ন্যাপশট মারিয়া লইয়া আইছস নি? তুই স্ক্রিনশট মারিয়া লইয়া আইছস নি? আর অখন ওতা মাতি দে। তুই যে উঠিয়া কইরে, আমার ভাইর বউআইন্তর গড় গঠন নাই, ইতারে উগান্ডার লাখান দেখতে লাগে রে। ইতার পয়সা আছে। ইতার পয়সা আছে, বুঝছস? তোমরার যে গোষ্ঠীর, তোর যে ভাইয়ে যে বিয়া করছে, ইয়াল্লা, ওয়াল্লা, ইগু কিতা, ইগু কিতা আনছে? ইগুর মুখা বাদি চায়, বুঝায় হো বাদি চায়, চায় কিন্তু গোলাপগঞ্জে দি, আর তাইর চোখ গেছে গি সিলেটে দি। এরে, ইতা পারে না, আল্লাহর গজব পড়ি যিবো নে। আল্লায় বানাইছইন, তুমি ওতা লইয়া তুমি এই ঠাট্টা ইয়ার্কি কররা, এরে হুনো, ফুড়িটা একটু টেরা, তো কিতা অইছে? ফুড়িটার কত মায়াবী চেহারা। কিতা? ওলা মায়াবী চেহারা? আচ্ছা বাদ দে। তোর বড় ভাইর বউ টেরা অইলো, তাই মায়াবী চেহারা মানলাম। তোর হুরু ভাইয়ে যে বিয়া করলো, 7 বছর, 3 মাস, 13 দিন প্রেম করিয়া, একবারে জান গাড়িলছে, তেজিলছে, তোর বাপও গিয়া আনলা, কতবার আমিও গিয়া আনলাম। তারে তারা বান্ধিয়া তুলিয়া গিয়া লইয়া আইলাম। কিতা বিয়া করলো? কিতা বিয়া করলো? অলা তো মনে করছি না, একবারে চান্দর টুকরা। ও আল্লাহু আকবার। তোর হুরু ভাইর বউর মুখা চাইলে মনে অয় কিতা জানোস নি? বেবি টেক্সির আগ গালা। কেনে? বেবি টেক্সির দেখছস নানি লাইট ওলান থাকতো। আর গড় গড় আগে বেবি টেক্সির আগ গালা ওলান বেসুরত থাকতো, বুঝছো? নবতার এখন টেম্পু, টেম্পুর লাখান লাগে গিয়া। ছি, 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 ছি। তোমার মন মানসিকতা অত বাদ কেনে? কিতা? অখনো সময় আছে, মন মানসিকতা চেঞ্জ করো, বুঝছো নি? ভালা অইতে টেকা লাগে না। আচ্ছা, ইতা বাদ দিলাম আমি, হ্যাঁ? তুমি যেন অত মাইনষর বদনাম কররা, নিজর চেহারা কুনু সময় আয়না বায় দেখছো? আজকে সকালে ঘুম থেকে উঠে মানে 13 বার গিয়া যাচ্ছে। তাইলে তোমার চউখর মাঝে নানি ছানি পড়ি গেছে। কেনে? কেনে? আমি কিতা সুন্দর? আমি কিতা সুন্দর? এরে হুন, যখন নায়িকা শাবানা আপা আমরার বাড়িত আইছলা, বুঝছস নি? আইয়া পাগল অই গেছলা, তাই আমারে সিনেমাত নিতা গি। ও সোনা মাই গো, নায়িকা শাবানা আইছলা? ইয়ে, আমি অলান সুন্দর আছলাম, ব্যস্ত গাঁও বাসা আছলাম। আমার মুখানে ফুরিন্তে একবার চাইলে নি তার রাইতকুর ঘুম হারাম, অলান সুন্দর আছলাম এটুকু। আর লেবদা লুবদা, অখন তুই তো ভালা শার্ট প্যান্ট পিন্ধিলা। তুমি ভালা শার্ট প্যান্ট পিনতাম না, বুঝছো তো? ভাতিজা হুন, একবার নি আমি হোসেন আলীর মার্কেট সিলেট গেছলাম ভিতর কাপড় কিনা। ইয়াল্লা, কিতা কইতাম, সারা জিন্দাবাজার লাইন ফুরিন, খালি আমার নাম্বার নেওয়ার লাগি, এরকম বলে কিবা। পয়সা দেও না। সেদিন এখন তা কথা বললাম, তো ওই লাগো। বাউতে, অত প্রেশার লইও না, মাঝখানো তো আমি আছি। মতই ভাইসাব, তানরে দেখছিলেন? পড়ে না চোখের পলক, কী তোমার রূপের ঝলক। বুঝলাম না ভাইসাব, আমি আপনারারে প্রশ্ন করলাম কিতা, আর আপনারা উত্তর কিতা দিরা? আজকে উড়া খাইলি। জাগাত খাড়া। চিপা মারি চিপা মারি দুইওটা কিতা মাতরে? মনাই ভাইর বউ ভাবি, আজকে তোমারে খুব সুন্দর লাগে, বিউটিফুল। দূর মিয়া, ইতা কিতা মাতরা হে? আমি আপনারে কিতা কইলাম, আর আপনি কিতা কইরা? কিচ্ছু কইছি না তো। সুন্দররে তো সুন্দরউ কইতাম। এক কাম করো, চিন্তা করি দেখো, ওগুর লগ ছাইড়া, মরা ওগুর লগ ছাইড়া জিতার লগ ধরো, শান্তি পাইবায়। খেয়াল কিতা, তুই নিতে গি নি? ইগু তো না, এরো বড় মরা তুই। গাঞ্জা খাইতে খাইতে এটা ভিতর জ্বালাইলিছস। এ, তোর খেয়াল কিতা, তুই নিতে গি নি তাইলে? খামোশ বেয়াদব, হ্যাঁ? গুরু মানো, গুরু মানো, গুরুর যেটা পছন্দ নি, গুরুরে দেওয়ার না। ও আচ্ছা, তাইলে দেখা যায় তিনোজন আমার লাগি পাগল। পাও আমার নতুন জুতা ফিন্দো, দুই দিন আগে তুমিতানর ভাইসাবে আমারে কিনিয়া দিছইন। জুতার চালান কিতা লাগাইলতাম নি আমি? জি না, আমি কিচ্ছু নাই, আমি যাইয়ার গি। লগে আমারে নে বে, আনাইলে চালানর বাড়ি হকলটি আমার উপরে পড়ব। আরে বাপরে, তুই এটাই দেখিনি, যাও। দেখি, তাহলে গেল গি, তাহলে জুতার বাড়ি খাইতাম নি? যাইয়ার গি আমরা। যাও, যাও। হুনো গো ভাবি। কিতা অইছে? দেখছো নি, তারা দুইওটা কিলা ডরাইয়া ভাগছে? বিশ্বপ্রেমিকে কুনু সময় ডরায় না, বুঝছো নি? আহ, তোমার ভিতরেও তো প্রেম। হুনো গো ভাবি, মতই মিয়া ই মন কেউরে দিছইন না, একমাত্র দিলে দিছইন তোমারে। আমার মনটা তুমি নেও গা, তোমার মনটা আমারে দিলাও, আর মনাই মিয়ার লগটা ছাড়ো, আমার লগে চলো। লগ ছাড়িয়া কিতা অইবো? অউ তো আমার লগে যাইবা, আমার লগে বিয়া শাদি করি আমার লগে ঘর সংসার করবা, বুঝো না কেনে ই কথাটা? এ ভাবি। ভাবি মারাইস না, চিনস না তো আমারে। আইজ ধরছি সোনার চান। এমন মাইর দিমু নানি, জীবনে কুনুদিন কইতেও পারতে নায় মাইরর কথা। বেইজ্জতি করলি বা ভাবি, কেউ দেখলে আমার বেইজ্জতর কিতা দেখছো? আমার ভুল হয়েছে, ক্ষমা করে দেন। জি না, ক্ষমা করা যাইতো না। অনেক ভুলর ক্ষমা আছে, কিন্তু ই ভুলর ক্ষমা নাই। ই ভুলর কিতা জানো নি? খালি জুতার বাড়ি। ও কে, মনাই আর না কিতা? মনাই, মনাই, ইয়াল্লা, মনাই। ওই, ওই। দেখলায় নি বেটা, হে? ডরাইয়া ভাগছে। তাইন আমারে প্রেম নিবেদন কররা, প্রেম নিবেদন। কই গেলা তাইন, হে? ওই যে তুমি এই যে মন কাড়ি আনছি। বন্ধু আমার পানের দোকানদার। ও জামাই, কই গেলায়? আর লুকাইও না, বারো আইও। আফজল, ও চাচা, তানরে দেখছইন নি? আরে, আপনার ভাতিজা। ইয়াল্লা, মনাই বেটা নি? মনাই বেটারে মনে হয় পাগলে ধরি নিছে কিনা নি? إنا لله وإنا إليه راجعون. অত বড় বেটারে ধরি নিল কিলা? আমি তো জানি না। ও বেটি, কয়দিন ধরি তারে তুকাইয়া পাইরায় না? ও বাবা, মনে হয় 43 বছর হয়ে গেছে। দূর রে বাবা, তোর বয়স, তোমার বয়সউ তো অত বছর নাই, ও বেটি। হে অইলো গি বিটিভির এক সিনেমা, দেখো গি যাও কার ঘরো গফো হামাইছে নানি, তিন রাত গিয়া আরছে কিবা কইতেও পারের না। ওরে সোনা, তোমার ফুয়া, না, ফুয়া নি, তোমার জামাই অলান রে সোনা। আল্লাহ, অত বাদ, অত বাদ, দেখো গি গো মাই, বুঝছো নি? এ গফিয়া উঠান, গফিয়া কার ঘরো বইছে, দিন যার কি রাইত যার, ইতা উঠছেও না। ইয়াল্লা, মনে করে নি ও বাড়ির আলতা বেটির লগে গফ করে মনে হয়। হ্যাঁ? কার ঘরে গিয়া বইছইন? ই বেটি ওগুর বাড়ি কুনানো? আমরার গাঁও নি? ও তো ফুফুর কাম না নিয়ে দিন কালা বাজারে নি, কালা আমার ফুফু। আমি কদিন দেখছি তোমার জামাইয়ে বাজারে নিয়ে দিয়ে। বেটা, টেরি গরুর বেটা, রক মাইর লাগে, অতা করিয়া নানি আন্দাজি মাইর লাগার বেটি, ইগুর কথা বিশ্বাস করিও না। অতা করিয়া তার মা'র আতো কত দিন আমারে পিটা খাবাইছে, দুনো ফাইজলামি করি দিয়া। তুই দেখছস তুই? না, তোমার কান দেখছে না, আমি তান জামাইর কথা কই। কিতা কইবা, দেখলে দেখতে ও বেটি। ও আল্লাহ রে বাবা, আমার কপাল পুড়িয়া দেখো। ইগু ভুয়া সাংবাদিক, ওগুর কথা বিশ্বাস করিস না, আগে যাচাই কর। না রে বা চাচা, আমার আর যাচাই করা লাগতো না। অতার লাগিউ তো কই, 3-4 দিন ধরি তাইন খালি ফিস ফিস করি কার লগে ফোনে মাতইন। অখন বুঝি লাইছি, ও ফুরির লগে তাইন মাতইন। কিতা লাগে বাবা, খালি কান নাই, নাই তো। ও গত শুক্রবারে দেখছি নানি, তাইন ও বেটিরে লইয়া সিএনজিত করি কুনানো যাইরা। ঠাটা ফালাই দিছে না গো মাই দিরা। ইতা দুম কানো কার কথা হুনছো, পাগলার কথা হুনছো নি? ইগু আমার ঘরর এক মস্তান, ভুয়া মস্তান, ইগু বেঙ্গা। না চাচা, আফজল ভাইয়ে যেখান কইরা অখানউ হাছা। আপনে মুরব্বি অইয়া আমার লগে মিছা মাতরা। গত শুক্রবারে তাইন আমারে লইয়া যাওয়ার কথা আছলো আমার বাপর বাড়িত। আখতা ধরি তাইন কইন, তাইন যাইতা পারতা না, তান একটা কাম আছে। অখন আমি বুঝি লাইছি, ও ফুরিরে লইয়া তাইন গেছইন। আরে, আরে, কান করতে হুনো। ই বেটি ওগু যে সুন্দর রে, সোনার পরীর লাখান, তোমার লাখান চেপা টেপা কালা না। কিতা? কিতা? ও মন্তাজ ভাই। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। এ আমার ভাতিজারে কুনদিন বিয়া করাইলা যে? দূর, দূর, চেয়ারম্যান, তুমি সব কামতো খুঁত লাগাইয়াও দেখতে পারো না। আজকে আবহাওয়া কিলা, লাল না কালা? ইগো আমার, ইগো আরক বেটার বউ 3 মাইল লাগাইয়া। রাস্তা খান্দন করে দে হচ্ছে। কে কান্দইন ও? কেসকো আছে তুই? কেসকো কিতা বা? আপনি চেয়ারম্যান সাহেব নি? ও বেটি। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আমার জামাইয়ে আরক বেটির লগ ধরি লাইছে, আমার কপালো তিন জড়াই না। ওরে, কান্দো না, কান্দো না, কান্দো না। তোমার জামাই কেতে? তাইর জামাই না আমি, আমি, আমি। এই, এই, কিতা কইছো? না, না। কিতা কইছো? কইরাম, কইরাম, কইরাম। তান জামাই না, মনাই, মনাই। খালি উল্টা দিতা সিলাই করে। অত কফাছো, অত কফাছো। তো মনাইর বউ যে চেয়ারম্যান সাহেব, বুঝছো নি? ও আচ্ছা। ওগো, তুমি মনাইর বউ নি? জি ও চেয়ারম্যান সাব। আমার জামাইয়ে আরক বেটির লগ ধরি লাইছইন। তাইন আমারে কথায় কথায় মারইন, ধরইন, ঠিক মতো আমারে তেল, সাবান, কাপড় কোনটাও দেইন না। আচ্ছা রে গো সোনা, এর লাগি রাস্তাঘাটে কান্তায় না, ইলা সুন্দর দেখায় না তো। ওই, ইলা নাকে কান্দা লাভ অইতো নায় গো মাই, যুদি হে বিয়া শাদি করিলায়, এলাকার চেয়ারম্যান, মেম্বার, মুরব্বিয়ান আছইন, বুঝছো নি? অকলরে আইন্না একটা বুঝমু। আর হউ বেটি কেগু, অগুরে বিচারো সইঙ্গান না নি চেয়ারম্যান? যাওগি গো মাই তুমি বাড়িত, আমরা সকলে বইয়া ইটা দেখিয়া দিমু নে। ওই, ওই, তুমি আমার লগে আইও, আইও, আইও। কান্দলে সমাধান অইতো না, যাওগি গো মাই, যাওগি। কান্দিও না, কান্দিও না। এমন জামাই পাইলায় বেটি। জামাইরে ঠিক মতো রাখতায় পারলায় না, আরক ফুরির বায় নজর দিলাইলে। যাও, যাও, আর মেলাইও না, মেলাইও না। আইও। ইটা কাম নাই বাবা, যাওগি গো। যাও। এ, আমার লগে আইও। তুই আমার মাথারে টান দিস। বাড়ি নিয়া দিয়া আইলাম নে বা। যাও। আচ্ছা, যাইরাম গি। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। যাও, আমরা সুন্দর করে দেখিয়া দিমু নে। চেয়ারম্যান ঘুরে লইয়া মরে টেকা টেকি, বুঝছো? এ ফুলবানু, ওই ফুলবানু। এই বা, এই বা। ইয়াল্লা, ইকিতা, ইকিতা? ই ফায়ার অইয়া আইলা কেন, কারণ কিতা? এ? আমারে এখন ভালা লাগে না। ফুলবানুরে এখন ভালা লাগে না, এখন আলতাবানুরে ভালা লাগে না নি? এ, আলতাবানু কিগু? চিনো না জামাই না নি? না। চিনতায় না। না। আমারে ঘরো থইয়া নানি, হউ বেটিরে গিয়া মাছ তরকারি লইয়া দেও। আমারে বাপর বাড়িত না লইয়া গিয়া, হউ বেটিরে লইয়া তুমি সিএনজি দি ঘুরাও। আর এখন চিনতায় না। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ফুলবানু, ইতা কিতা মাতরায়? একবারে তুমার কসম কাটিয়া কইরাম, ওই তো তুমার মাথাত এই, এই, খবরদার কইলাম, আমার কসম কাটবে না। তোর খেয়াল কিতা? আমি মরি যিতাম, আর অগুরে ঘরে তুলতে। ইয়াল্লা। ইখান আমি অইবার দিতাম না, ফুলবানুয়ে নানি। ও তিন কপালে চড়াইরা না। ও আল্লাহ, ই কুন বিপদর মাঝে পড়ছি বা সোনা আমি আজ। এই, আল্লাহ ডাকিস না, আল্লাহ ডাকিস না। এখন কো, কবে থেকে ইতা? কোন দিন থেকে ইতা শুরু করছোত? বিশ্বাস করো, আমি ইতা কুনু কিছু জানি না। তুমি কিতা লাগাইছো আমার লগে? আলতাবানু কি কুনু, আমার জীবনে ইতা নাম হুনছি না, জানো? আল্লাহ জানে রে, কপাল মনে হয় দুই টুকরা করি লিতাম। এরে, এরে, বিশ্বাস করো, আমার মাথা তুমি ইলা ফাড়িও না, তুমি না বুঝিয়া চিল্লাইরায়, বুঝছো নি? কেগে তুমারে ইতা কইছে, আমারে অখানতা খালি কও। কেগে কইতো? যেতা মাইনষে দেখছে তুমি অউ বেটিরে লইয়া ঘুরাইরায় নানি, অতা মাইনষে কইছে। মনেটা যার রে, কপাল ফাটাইলিতাম, ফাটাইয়া দেখতাম ইখানো কয় বেটির নাম আছে। এরে, এরে, বাঁচাও, বাঁচাও। আমার কপালো কুনু বেটির নাম লেখা নাই, বুঝছো নি? মাত্র এক বেটির নাম আছে। কোন বেটির? অউ তো ফুলবানু। বেইমানর বেইমান, ভন্ডর ভন্ড। ফুলবানুর নাম আর ই কপালো লেখা নাই। অখন লেখা আলতাবানুর নাম। আমি যাইমুগি, আমি যাইরামগি আমার বাপর বাড়িত। দেখিস, তোরে আমি জেলর ভাত খাবাইমু। এমনে এমনে তোরে আমি সংসার করবার লাগি দিতাম না। ইয়া বাবু, লেশ লেশ সন্দেহ সবতা শেষ। খামখা সন্দেহ করিস না, বুঝছস নি? সন্দেহ করবে, সংসার নষ্ট অইবো। তুই যে উঠিয়া তোর বাপ ভাইরে কল দিয়া যাইতে গি, তো তুই যদি যাস গি, আমি ঠেকাত, আমি বড় ঠেকাত নানি গো। ঠেকাত অইবে কিলাখান? অখন নু ফুলবানুরে ভালা লাগে না, অখন ভালা লাগে আলতাবানুরে নানি। ও বেইমান রে, আগে যুদি আমি বাপর বাড়ি যাইতামগি যাইতাম, তুই আমার আতো ধরিয়া কইতে, "ও বউ, যাইও না।" কত তেল মারতে রে, আর সারাদিন কইতে রে, আমি অইলাম গিয়া সবচেয়ে সুন্দরী বউ। আর অখন আমি বাদ অই গেছি। যাও রে তুই, যাও রে তুই, জানে ওলান কইরা যে কিতা যে করতাম, সারাদিনে আইছি উপাস আবাস করিয়া, সারাদিন কুরমা যে পানি ছাড়া আর চা ছাড়া কুনু ভাত আমার নারো করতে, এর মাঝে তুই ইতা বেড়াছেড়া করিয়া, অরি যা, অরি যা, আমার কুরমা মাইতে। না, যাইতে পারতে না তুই, তুই আমারে কই যাইবে, কোন দিন ধরে অগু তোর কপালে হামাইছে? আলতাবানু। আলতাবানু। আমার মাঝে কিতা নাই, যে সত্যি তো অগুর মাঝে আছে? ওলান মাইর মারমু আনি, বুঝছস নি? সিলাই ধরতো না শরীরে, বুঝছস, মাথাও তো ডাইলু। আচ্ছা। মারিলা, তার বাদেও নানি, আমি অগুরে লইয়া তোর সংসার করবার দিতাম না। এ, খারাপর গুড়ি, কুনু আলতাবানু, কুনু অগুরে, তোর কুনু মারে আমি চিনি না, ছাড়ি দে। চিনস, চিনস, আশা করে কইলা কিন্তু, আশা করে। দুধ আর চিনির লাইন, হালকা চিটা। ও মাইজি, মাইজি। ও আরে, কিতা করস তুই ফাঁক করে আইয়া? ও তো চা বলছি, চা লগে রানি দুধ আর চিনির লাইন, খালি বার ফাঁকি। কিতা কিতা দিছো? দুধ আর চিনি, বাদে পাত্তি দিমু। ইয়াল্লা, কুনু বংশে তো খাইছস না নি বে চা, ওলান চা খাইন নি মানষে আগে? কেনে, ও তো চিনি দিছি আর। আগে কিতা তুই দুধ আর চিনি একলা দিলাইছো? তো কিলা দিবি? বেবু দান করো, বেবু দান লই আমি মরছি, আল্লাহ আমারে দেখে না। অন্ধকার রাইতো তোরা কেনে দিছিস আমার পেটো? কেনে আমার বাবারে জ্বালা তোমার পেটো দিত না, আমারে তোমার পেটো দিত না, বাদে জন্ম নিতে দিও জনে। এই, হুঙ্গা বেবার, তোর ঘরর বেবার। কথাবার্তা কইলে কিতা তোর টেক্স লাগে না নি মুখো? এই, তোরে অতার লাগি জন্মাইছিলাম নি বে? আর তোর আতো কিতা বেগু? হে আল্লাহ, মাবুদ, ও কিতা করছে? লবণ দিলাইছে চার মাঝে। হায়, হায় রে, ই চা খাইমু কিলা? ধরো, লবণ কি ওর চিনি দিছি? ওই তো, ওই তো চিনি, ওই তো, ওই তো। ওই দি চিনির বদলা লবণ দিলাইছি না নি? ইয়া, ওগো চিনি। ইয়া মাবুদ, ও কিতা করলাম? বেআক্কল, বেআক্কল কুনানোর। ওই দি, আমার তো বুদ্ধি গইছে না নি? ডেইলি ডেইলি তো চিনি দিয়া চা খাও না, আজকে লবণ চা খাইলি পাইনি। এই, উঙ্গা বেদিশার ঘরর বেদিশা। লবণ দি চা খাইতাম নি? সবটুটিন চা তোরে আমি খাবাইমু গড়গড়াইয়া গলাত ঢালিয়া। বারো ইখান থাকি, উন্দাল বলি তুমি। ইখানো তুই কিতা করস রে? ও, আমি না যাই, আমি বাড়িত আউনি। আমার তো কুনু বই নুন নাই গো, ও মনে করে আমি তুমার বুয়া আইতে হবে না নি। ও লবণ দিলাইছি বালা। চা তো ভালা অইবো গো, ভালা অইবো, দেখি না খাইয়া। ধরে পারে তোর বুড়ির মুখ গুলা লাগিয়ে দি। আচ্ছা রে বাবা, এখন বারো, বারো, বারো। আর চা খাওয়া লাগতো না, বারো তুই এখন বারো। এই তুমি দেখো না, দেখি কিতা আছে, সবাই দেখো। বলি বা। আমি কি কইছি? তোর মানে ও কিতা করছস রে আফজল? ইতা খাইছলাম নি কুনু গুত্তার জীবনে? আয়, আয়, কোনো, কোনো রে। গুত্তা খাইছ না, তুমার গুত্তা খাইলাম না, ও আমি। আল্লাহ, তুমি কিতার মাঝে আমারে ফালাইলায়। কেলা দুধর মাঝে যদি চিনি না দিয়া লবণ দিলে দিব। এ, দুনিয়ার লবণ দি তা করিয়া তো রাখছস। ও চা মুই খাইতাম কিলা, তোর বাপরে নিয়া খাবা। বান্দির পুয়ারে নিয়া খাবা। আগার বেলা হালা আবার। যা। গাইল দেও কেনে তে? গাইল দিতাম না তো কিতা করতাম রে, গোলামর বাচ্চা, আবার এখন ফাঁক করতে কি যা। কেলা গাইল দে, আমার এই বাটকি রাই না। ও কিতা করছে, দেখো চাই অবস্থাটা, আমার মাথাটা নষ্ট করিয়া ছাড়ি দিছে। কিতা রে ভাই, কুনু খোঁজ খবর না দিয়া আইলে? তুই তো ইলাখান আস না। আওয়ার আগে 101টা ফোন দিয়া কস আফা আইতাম নি। কিতা অইছে? কুনু সমস্যা নি? এর মাঝে আইয়াও যে চিল্লাচিল্লি করলে। চিল্লাইতাম না তো কিতা করতাম? আম্মা যেতা কইছইন ইতা হাছা নি? দুলাভাই এখান বাদে আরখান করবা। ইতা মাইনা নেওয়া যাইবো নি? তুমার উপরে বুলে আত তুলইন, ইখান হাছা নি? কওছাইন আমারে খুলিয়া। আম্মারে লইয়া আর পারলাম না। তাইনর লগে কুন্তা মাততে পারি না, হে? আমি অইলাম গিয়া তাইনর ফুড়ি। আমি কিতা তাইনর লগে একটু সুখ দুঃখ ভাগ করতে পারি না নি? কিচ্ছু অইলেও কিতার লাগি তুমারে হুনাইলাইন? আফা, তুমার নিয়ত কিতা? আম্মায় আমারে ইতা ঘটনা হুনাইতা না নি? তুমারে যে দিনর পর দিন দুলাভাই একদিন বাদে আরদিন মারইন, ইতা ঘটনা কে সহ্য করবো কওছাইন? তুমারে কিতা তাইন মাইরা ফালাইতা নি গো? আস্তে মাত, আখতা কুন সময় হুনিলিবা। আইয়াও গা গা শুরু করিলি। মাই গো, আমরা ইতা গা গা চিনি না নি? আমরা তো চিল্লাইতাম পারি। কিতা? কিতা অইছে? আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। আইছনি? ওই আইছি, এখানে কি আলো কিতা রইতাম না কিতা? ঘটনা কিতা? তুমার ভাইও দেখি, বিষয় বুঝলাম না। আর তুই নু সকালে দেখলাম আর লড়তে চড়তে পারে না, তোর দম আর যার। বিষয় কিতা? কেনে? আমারে বালা দেখি তুমার কিতা বালা লাগের না? না, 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 আমি কইছি যে আমার বালা লাগের না? তুই দেখলাম আমার সকালে একটু চা খাইতে পারে না, বিছনাতে উঠতে পারে না। তোরে আগে তোর খবর করি গিয়ে। এরে হুনো, আমি তুমার লাখান ভণ্ড না, তাইলে ভণ্ডামি করতাম। বিয়াদবর ফুড়ি যেমনে মারমু, সর ভাই দেখে কিতা ভালো ঠিক আছে তুই। এরে দুলাভাই, আমি আমার বইনর কান্দাত আত তুলবা না। এরে, অত লম্বা লম্বা মাত মাতিও না, বুঝছো নি? যেমনে ধরি এই ঠেঙ্গো ধরি আছাড় মারমু, মানে একবারে দম কুম্বায় দি যাইবো নিজে কইতে পারতে না। আমার বাড়িত আইছো, আগলস করি বই থাকিও, অত উছু পাছু করিও না। এরে আফা, হুনলায়নি দুলাভাইর মাত, তাইন কিতা মাতিরা? সোনা ভাই নু, আর মাতিস না, আমার কানে মুখ যে আর টিকের না। না গো বইন, আমি ইলা সহ্য করতাম পারতাম না। ডেইলি তুমারে মাইরধইর করবা, আমি ভাই হিসাবে কি সহ্য করতাম পারতাম না। সোনার মাই দেখরায়নি তার দাম। এই, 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 বুয়া, এই নিমচা বুয়া, উরি বিচি বুয়া। তোর খিয়াল কিতা? তোর খিয়াল কিতা? তুই আমারে মারিতে নি? তোর বইনেও আমারে মারি দিলা কাইল, কত বালা বেন্দা লইছে, ইয়া কয়ে। যুদিন বাড়িটা মারতো মাথা শেষ, বুঝছস? যেলান ডিম ইটা মারলে ডিমর সবটা বারই যায়, উলা মারিলিলো নে, আমার মগজ বার করিলিলো নে। তুই আইছস, তোরে কিতা ফোন দিয়া আনাইছে নি আমারে মারতে না কিতা তুই? ও মিয়া, আমি কইছি নি তুমারে মারতাম? সুরটা টান মারি ভিতরে হারাও। কিতা কইলে রে, সুর নামে মারতাম রে? যেমনে ধরমু শ্বাসে শ্বাসে রগ বাঁচিলিমু, খারাপ খানোর বিয়াদব খানোর, এলিয়নর বাচ্চা, পাতিয়াস, পাতিয়াসর বাচ্চা, বনাটি, বনারির বাচ্চা, নারী। তুমি কিতা বালা, হি? ই এক শ্বাসে আমার হাবি গুষ্টিরে একবারে ধই নিলায়। নাউজুবিল্লাহ, নাউজুবিল্লাহ, নাউজুবিল্লাহ। ছি, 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 ইতা কিতা কস? এ আফা, হুনছো নি দুলাভাইর গাইল? এই, তুই উঠছস কেনে? বই কেনে? আমি তো উঠছি। এ ভাই, বইস না, ভাই, বইস না। ভাই, বইস না। তোর ভাই উঠি গিয়া মারতো করি। তোর ভাই আমারে মারতো করি উঠি গেছে দেখছো। এ, কিতা দুলাভাই, আমি মারার লাইগা উঠছি না। কিতার লাগি? আমি গুসা করি যাইবার লাগি উঠছি। এরে, কুনু, আজকে তুমারে বাদ দিলাম। তুমারে, তুমি যাই, যাও, যাও, তুমি ভুল বুঝরায় কেনে? এরে, উবাও, উবাও। দুলাভাই। এ, তো, তুই যাও। আমার হাবি গুষ্টিরে ফোন দিমু। আমার হাবি গুষ্টিরে ফোন দিমু, আমার হাবি গুষ্টিরে ফোন দিয়া উঠিয়া কইবে, এই, কারে ফোন দিতা? আমার হাবি গুষ্টিরে ফোন দিমু, আমার গুষ্টি গাড়া নাই? আমার গুষ্টি গাড়া নাই নি, আমার গুষ্টি গাড়া নাই নি? কপাল রে, কেনে রে ভাই তুই আইলে? আইয়া কেনে আমার এই সংসারে আগুন লাগাইলে, হে? কিতার লাগি? অগুদি মারো, অগুদি মারো, করা, আপর ফুড়ি। আমি জানি নি, তুমার জামাই এ, মুখ বন্ধ। হ্যালো, আসসালামু আলাইকুম। চেয়ারম্যান সাব। চেয়ারম্যান সাব, কিতা কইতা? জি না, আমার বাড়িত হামলা চেয়ারম্যান সাব, বুঝছইন নি? আমারে বান্ধিছইন চেয়ারম্যান সাব, আমি লড়তাম পারি না, আমি এতিম অসহায় অবলা চেয়ারম্যান সাব। চেয়ারম্যান সাব, আমার মা নাই, বাপ নাই, এতিম অসহায় চেয়ারম্যান সাব, আপনারা ছাড়া ই গাঁওত আমার আপন বলতে কেউ নাই চেয়ারম্যান সাব, বুঝছইন নি? আমার বাড়িত একা পাইছে না চেয়ারম্যান সাব, আমার বউয়ে তাইর ভাই আনিয়া, বুঝছইন নি, আমারে মারিয়া ধরিয়া রাখছে না চেয়ারম্যান সাব। জি না, আমার জানর নিরাপত্তা নাই। আমারে মারিলিবা, বুঝছইন নি? ইতা ভাই বইনে মারিলিবা, বুঝছইন নি? বুঝছইন নি? চেয়ারম্যান সাব, যখন এরে যে, ও মাই গো, চেয়ারম্যান সাব, আমারে ও মারছে বাড়ি, চেয়ারম্যান সাব, বুঝছইন নি? তাইর ভাইরে দিয়া চেয়ারম্যান সাব। এরে, তুমি ই মিছা কথা বলছো। চেয়ারম্যান সাব, বাদে আপনার বাড়িত আইমু না, বুঝছইন নি? কত বড়। ও মন্তাজ ভাই, মানে সমাধান কিলা দিতাম, তারা জামাই বউর ব্যাপারে এই যে বেজাল লাগছে। ও বেটিরে মাতা, ও বেটিরে মাতা, দেখো কিলা কিতা। আচ্ছা গো মাই, কও চাই, কও তোমার, কও কিতা কইবার, কও আমরা হুনি আগে। আর কিতা কইতাম চেয়ারম্যান সাব, আলতাবানু আমার সোনার সংসার ভাঙ্গিয়া তছনছ করি লাইছে। ও আলতাবানুর লাগি কাইল তাইন আমারে এমন মাইর মারছইন, আমার সারা শরীল ফুলি গেছে। চেয়ারম্যান সাব, আমি আমার বইনরে ই ঘরো রাখতাম নায়। যে দুলাভাই আমার বইনর উপরে আত তুলিতা পারইন, কয়দিন পরে মারিলিতাও পারইন, আমি আমার বইনরে লইয়া যাইরাম গি বাড়ি। কিতা বা মনাই মিয়া, তুমি বেটিরে মারলা কেনে? কুন্তা অইলে তো আমরা আছি, আমরারে কইতে, আমরা দেইখা দিলাম নে। চেয়ারম্যান সাব, কিতা কইতা? আপনারা যে কইতা, বিষয় আমি পাইছি, আমি সারা দিনে আইছি, কুনু ভাত আমার পেটো পড়ছে না, আমি উপাস। আইয়া কইছি আমারে ভাত দে, ও আল্লা, আল্লাহু আকবার, আমার জীবনে ইতা দেখছি না, কুনু বেটিন্তে জামাইর কলারো আইয়া ধরছে, আল্লাহ, আল্লাহ, অত বাদ, এত নিকৃষ্ট ই বেটি, বুঝছো? তাই অত বড় বেন্দা বাস। আইছে। আইয়া তো আমারে ধরছে চেয়ারম্যান সাব, আমারে, আমি কই, "কিতা অইছে?" আমি তাজ্জুব অই গেছি। অখন উঠিয়া কয়, "এ, আলতাবানুর বাড়ি তুমি যাও, ওলা, ওলা।" আমি আলতাবানু চিনিও না। অখন তো চেয়ারম্যান সাব উল্টা পাল্টা মাতের, ও আমি সাথে দুই তিন বাড়ি মারছি। তাই জেলা না কর না নি, সারা শরীল ফুলাইছি। দুমুখা মুখা, দুমুখা মুখা। তাই জেলা বেইমান, তাইর মা আরো বড় বেইমান। শয়তানির ফুড়ি শয়তান অইছে। দিছে রে বউ, এক ওয়াজ বাতি যায়, সারা বিচারে উল্টাই দিছে। ওই, ওই, তাই নু মাতুর মাই রুয়া গয়। আর কুন্তান? তুই ইতা মাতছ নি তা, মুরব্বি মাতরা। তখন নাকি বন্ধ কর। আচ্ছা, আমি একটা জিনিস জিগাই। ওগো, মনাইয়ে যে আরক বেটির লগ ধরছে, তুমি নিজে দেখছো না কেউ তোমারে কইছে? অখানতা কও চাইন। জি, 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 চেয়ারম্যান সাব, খুব সুন্দর এখান মাত তুলছইন আপনে। যে আমি যে যাই ও বেটির বাড়ি, তার আমি যে ও বেটির লগ ধরলাম, আমার বউ থাকা অবস্থায়, ইখানতা কুন শয়তানে শয়তানি করিয়া লাগাই দিছে আমার বউর গেছে, এরার নাম কউক্কা। তাই তো দেখার বিষয়ও না, তাই তো দেখার বিষয়ও না। তুমি কও চাইন, কও, তুমি কিতা নিজে দেখছো? চেয়ারম্যানরে কও, না কেউ তোমারে ফুসরুঙ্গি দিছে, অখানতা কও। ফুসরুঙ্গি দিত কিতা লাগি? আর আমি তো দেখছি না, যারা দেখছে তারা কইলো। ও ও কেগুন্তে দেখছে, ওগুন্তর নাম কও। কে দেখছে? ওগুর নাম কও। আফজল ভাই। হ্যাঁ? আফজল ভাই। আফজল আমরার গাঁও তিনগু। বচনের ফুয়া আফজল, না সফরর ফুয়া আফজল, না মন্তাজ আলীর ফুয়া আফজল, কুন আফজল অখান কও? মন্তাজ চাচার ফুয়া। হ্যাঁ? মন্তাজ চাচার ফুয়া। হুনছো নি চেয়ারম্যান সাব? মন্তাজ চাচার ফুয়া আফজলে দেখছে। ও বাবা, আমি যে এরকম, আমার পেটো পিস করে। এটা বেড়া লাগে, এখন ইতে এখন। ও মন্তাজ ভাই, হ্যাঁ? তোমার ফুয়ায় তে দেখছে, মানে উনি যাইন তার গেছে। এ, কিতা দেখছত কও? আমি তা কুন্তা জানি না রে বাবা। ও এদিন যে আপনে মনে হয় রাস্তাত পাইছিলা, ও হ্যাঁ। এদিন থাকি, ও এদিন কইছে, ও এদিন কিতা কিতি কইছে, আমি মনে কয় কই হাছাউ নানি। অখন দেখা যায় বেড়া লাগবে, বেড়া লাগে, এত ইটু বাবা, বাবা, মন্তাজ চাচা, হুনো, বিচার পাতলা করিও না, বিচার পাতলা করিও না, বহুত বড় একটা ঘটনা ঘটি গেছে। আমি তিন চাইর বাড়ি বাড়ি আমার বউরে, বুঝছো নি? অখন চেয়ারম্যান সাব, আমারে তুরা একটু মাতবার দেউক্কা। বিয়াদবি মাফ করবা, আচ্ছা, বুঝলি? কও, কও। তুমি আছো কেনে? তোমার ফুয়ায় আমারে দেখলো কুন জাগাত, আমি ও কিতা বেটি আলতা বেটির ঘরো কুন দিন গেলাম, আর কুন সময় গেলাম, অখানতা কও। আমি নাইলে মার্ডার করমু। ও কথা নয়, ও কথা নয়, ওই তার কাছে বুঝতে ও, হুনুক্কা। এ বেটা, কও, তুই হে বেলা দেখছস? ইলা, আমি দেখছি নানি, ও যেন কালামর ফুফু নানি, আলতাবান বেটি নানি। ও বেটিরে লইয়া তান চক্কর দিরা। এরে ফার কথা, এর বাদে নানি, বাজার উজার আনিয়া দিরা। ওতা দেখছি নানি, বাদে আখতা দেখি নানি মনাই, টাস করি তার থাকি বাড়ি মারছে, আর ঘুম ভাঙছে নানি। ভাঙ্গা বাদে নানি, আমি দেখি পালঙ্গর নিচে। ও বাবা, কয়ে সৌ কিতা কইলে? হি দেখলা, হি দেখলা, তুই স্বপন দেখিয়া ও বেড়াটা লাগাইলে। হ্যাঁ। আর হ্যাঁ, কিতা কও? হ্যাঁ, কিতা কও? তুমি না বুঝিয়া অত খান করিলাই। চেয়ারম্যান সাব, আপনে একটা সমাধান দেউক্কা, আমি কিতা করতাম? মানে, আমি মার্ডার, আপনার বাড়িত আমি মার্ডার করিলিমু। ও মন্তাজ ভাই। হ্যাঁ? হুনলায় নি তোমার ফুয়ার কথা? স্বপ্নে দেখিয়া আরক ঘর ভাঙ্গাইলার, ঘর আগুন জ্বালাইছে। আমি তা কুন্তা জানি না, চেয়ারম্যান সাব। কিলা জানো না? এই দিন রাস্তাত তোমার লগে দেখা অইলো, তুমিও তো ফুয়ার লগে লগে মাতলা। আচ্ছা রে, না, আমার ভুল অই গেছে, আমারে মাফ করি দিলাও। আর জীবনে ইতা করতাম না, আর সংসার তো ভাঙছে না। ও বাবা, উঠো, আইও দেখি। কিতা যাই, যাই, ও ভাই, ও ভাই, ওলান ফালাই উঠতাইমু তোমারে, ও ভাই, ও ভাই, ও ভাই। ও মনাই, আমার ফুয়া ফিতারে মারতায়ও পারবা, কাটতায়ও পারবা, তবে একটা জিনিস মনে রাখিও, আমার ই কিতা সরল সিধার বা, অকল জিনিস বুঝছে না, এর লাগি এখান করিলিছে। আমার ডাকাতি করি আর দিবি না। ও মনাই মিয়া, হুনো, এ সহজ সরল মানুষ, ইটা ঠিক। আর তোমার বউরও দোষ আছে। ওগো, তুমি কতদিন থাকি তার সংসার কররায়? বাক্কা দিন অই যার, চেয়ারম্যান সাব। বাক্কা দিন কিতা? বাক্কা দিন কিতা? ফরায় মনে হয় 1.5 বছর কান্দাত। একটা হিসাব করি চাইন যে এক জানুয়ারিত বিয়া করছি, বাদে গেল আরক জানুয়ারি, আমরার কিতা কিতি কেকগু কাটিছে তাই। কেকগু কাটিছে, বুঝছইন নি? এর বাদে অখন, ওই, অখন আরো 6 মাস, বুঝছইন নি? তাইলে প্রায় 1.5 বছর, 1.5 বছর অই গেছে। এখন আপনে কিতা মাতার মাতো। আচ্ছা রে মনাই, তুই চিল্লাইস না, তুই চিল্লাইয়া ই সবতা বেড়া লাগাত। তোর বউরে জিগাইলাই তো আমি। ওগো, 1.5 বছর অই গেছে গি তুমরা জামাই বউর ঘর সংসার কররায়। তুমার জামাইরে তুমি চিনো না 1.5 বছরে এ কিলাখান? তুই ফরার কথায় দে সংসার ভাঙ্গিলিতা আছলায়। চেয়ারম্যান সাব, আমার ভুল অই গেছে, আমি আমার ভুল বুঝতাম পারছি। এরে, তুমি আমারে মাফ করি দিও। দূর যা, হট, হট, বিয়াদব খানর, হট। তোর কুনু মাফ নাই। ও বা, তাইলে মাফ করতা না নি বেটিরে? কিলা মাফ করতাম? কইলজা জ্বলিয়া আংড়া, তাই রো তিতলা বাইগি। জানো, তাত্তিয়া রাই। রাখো তে। তাই আমারে টেট মারের আমার বাড়ি। অখন তো ভুল বুঝিলিছে। ভুল যেবলা বুঝিয়া তুমার গেছে মাফ চাইছে, তো তুমি মাফ দিতায়। দেখ, আমি মাফ দিলাম, আমি মাফ দিলাম, শেষ। ফরার কথায় সংসার ভাঙ্গইন না। সংসার করতে গেলে ধৈর্য শক্তি লাগে, আর একজনে আরকজনর লগে মাতা লাগে। যদি মাততায় দুইওজনে, তাইলে আর ই বেড়াটা লাগতো না। এরলাগি অনুরোধ করলাম, ফরার কথা লইয়া সংসার নষ্ট কইরা না, ভাঙ্গবা না।